Ọnọ ọkun wẹ mi ọwọ ko ya rẹ. Baba, Jerry! Sir. Jerry! God. Uwa ma ego wa. Nepa rhie ukpa vbe owa. Uwa mu ewa dia diso. Udu alalọ nu lalọ, lalọ, iwe lalọ, ni san. Baba, baba, baba. Wẹ ti vbe bẹghe imẹ, mẹ a enjoy emwi ana wẹ. Nu wa vbe fi awa nu gbe na la wa. Jerry! Sir. Eri wẹ kulu a? Ọni sẹ, iya, ovbi uwa wẹ wa mu rro gẹrẹ rriọ a. Kini ma bun de, wẹ ma la rọ wẹ le bọ ẹ. Baba, sorry. Aba ẹdẹ bi wẹ ye, ye wa kulu a. Egbe ọran wẹ vbe lele. Ẹdẹ owẹ uhi na ya biẹ ọmọ dan, a mu kha rria vbe. Jerry, wẹ wa kulu sẹ vbe iran na nẹ. Wẹ wẹ ọna. Wa ma, ma na rria bun nẹ. Uwa ni ovbi ọkhan wa diba do ala lọ nu lẹla o lalẹ. Baba yo han. Get u mẹ mẹ a. U mẹ a. Aka ga gbẹrẹ wa. Yo, ipa ipa. Ipa gbẹrẹ wa, gbẹrẹ. Wẹ ka wẹ bo ẹ. Lati. Ipa se ko hu mẹ wa ko ma mi na kwa se. Jẹrọ mama, wẹ wa wẹ kulu awọ. Jẹrọ mama. Ah, ẹyin ẹgbẹ ayọ na. Ebo ẹgbẹ ghi rọ. Baby. Efieri anọ mama. Wa wẹ egbe la wan. Baba, okhuo ni a rhie okhu fua na. Ọni wẹ a rhie. Eh. No kulu ani. Gọna. Okhuo ni a rhie, wa ku fua na, wa gua na vbe rhie mẹ. Emwi obi, emwi obi ne ọ ye vbe okhuẹ. Ọna okhuo wẹ a rhie. Hello. Gọna. Osuka nọ ma ma na. Okhuo agbọn ni khin. Ọ wa ma vbene ọ ye nọ ma, wa vbe bi ovbi ma wa. Owo ọni wa vbe ho wa. Wa vbe su wa vbe ru wa ye abi. Wẹ ti vbe bẹghe wẹ emwi sunu, emwi ya fẹ wa bẹghe igbo igbo wa wẹ na, ẹ wẹ hia guan ya. Unu ya rhie okhuo. Baba, okhuo ẹfua nene. Jerry, unu ya rhie okhuo. Ọ ma ihọn nẹ. Ekhue muẹ, vbene wẹ do wan sẹ emwi na, ne ọ te do wan sẹ emwi na, wẹ wi kọbọ dia. Ẹ wọ ira mẹ. A ti ye le tọ nuẹ. Wo ma rẹ na, a ku ẹmwẹ nẹ ra rẹ. Wẹ ji winna Jerry. Na ma gbọnrọn na kina. Agbọnrọn da wa tọ rhie ke. Ededegbe, ededegbe, emwi ya wa fi werriẹ. Eh, mẹ ma ye nena kina. Hai. Ye vbe a wẹ ne I fi werriẹ, rhunmwuda iran ọghe Osanobua khian do khian rre vbene a ho yi. Avan ya rre o, ọta ya rre o, ovbi ọ ya rre, I ma rẹn. Ya wẹ ne I fi werriẹ, rhunmwuda isikana, ọna ye ẹtin khian ekẹn, egbe kẹkan ne ọ rrọọ, I ru ẹkẹn ye nọ. Ikpokpo egbe ba na, ya fi werriẹ. My beautiful. Hey, wo. See my beautiful. My beautiful. My lovely brother. You are looking shiny. Muesugba. Gẹmẹ. Muesugba. Hey. Mo bẹ ghi de yọ. De yọ gbe. Yes. Yeah. Come. Ibata na ọ ga ibu. Come. Ẹi, ẹ kọ, kọ nọ ya, de, kọ nọ ya. Mẹ de ya, mẹ de ya, mẹ fo. Iri ọnọ. Wẹ wẹ relax. Ẹ jẹ wa relax vbe dian. Relax kere. Vbe wẹ a mu si na? Ya mu wẹ a rre shana, ibe ni ya wọ vbe nọ je vbe nọ je, ne mẹ a ma rre. Abi? Ọvọ ma wa na gbọn ọmọ mẹ rhogba imu yo wa. Wẹ a miẹn ekene mu wẹ ya ye vbe orhiọn mẹ. Ọtẹn mwẹ, I love mẹ wẹ gbe. Wẹ ma na love mẹ, wẹ mẹ kẹ vun. Abi? Hello, bata rẹ. If I no love you, wetin I come gain? U mẹ ti mẹ papa di ọkpọ, wẹ ma na love mẹ, u gene rhọkpa. Dede ọnọ, ọtẹn mwẹ. You really love me? Yes na. Ewo, ọni rọ. Ẹ nọ. You really love me? Eri ọnọ. Ki Josa, u gba wẹ tie. Agbe ya, emọ ni bu yẹn ma love me, do nọ. Ẹ o. Iyan wẹ geyege, a mẹ wa ya gam. I wa gam, iran ma ke na miẹn igho mẹ wa gam gam, iran na do a mu mwẹ, wẹ u wẹ he love mẹ, me too love you. Sokpan ọmọ ọkpa ne u ru ma la. Ọni ere. De nọ ni vbe khin na. Wa si siga. Siga ma ru mọ si, ma la kẹ yi. Wẹ gha miẹn emwi nẹ, esiga na gbe ru imẹ. Iro ni ro, ne ọ te ya mwẹ ne a viẹ. But siga na, ọ kue dọ emẹ. Wa si siga ẹre, ẹre, ọ do gba ju liver salt nọ rẹ rere wẹ. No good. Ọma. Ẹ si siga. Rhunmwuda uwẹ, mẹ a wa rhọ. Do wọn lẹga mẹ, wọn lẹga ne ọ te mwẹ. Ehe. Wọn lẹga mẹ. Ẹ nọ. Ena, ena yo gọgọ ni mẹ. Imẹ de happy. Happy mẹ hi. Eri ọnọ. Ya ri ra e. Wọn lẹga. Wọn lẹga. Wọn lẹga. Ẹko do ya de, ẹko, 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 ẹko do ya de. Ilọ bi wẹ. Wọrị ọgọgọ mẹ. Ilọ bi wẹ. Ọ te mwẹ, iwẹ de wẹ gbe. Bẹ fu je sha. Ena ima na ro ya gua, ha gbe ta wa. Uwẹ ni rẹ ọ te mwẹ. Ọ te mwẹ nọ wa. Papa, gba yọnrọn. Igbẹ, ya yo ati igbẹ. Imiẹn wa mẹ television yo nia wẹ, ya wa gbe vbe na. Iji, ibu ma. Igbẹ, ẹyin ya ba, ẹyin yo bọ khian yo. Ẹkọ, iye wa mọ kọ yi wẹ, ugbo, ena sisi. Iye, mama yo kọ. Ẹyin ọkpa nọ sa ba se bi wẹ yo gẹ ava na. Hey. Ọ yẹ gu ma gẹ ọkọ na de. Ọkọ ẹgbẹ deri yẹ kua. Ayọn na. Oni go na. Mẹ de, mẹ de siẹn, mẹ re de siẹn, wẹ re wẹ gbo tọ. Sa wọ, sa yọ. Mama. Hey, ji, ji, ji. Baba. Sinu wẹ a da sẹ a? Ẹ gbọ wọn. Gbọ wọn. Ẹ o. Okpoduwẹ okpo. Ọmọ. Mu isugba. Baba. O ma emwi ọ zẹ ne na wẹ ẹmwẹ wẹ. Ẹghẹ kẹghẹ vbe a yere, vbene iye ya biẹ ọe. Ẹko kakabọ rhiẹnrhiẹn mwẹ ẹse. Iye wa biẹ ọse otọ kherhe, ọ na kpa. Ada mwẹ, ma ruẹn, iye mwẹ ọkpa ẹkọn, ọ wa go, ọ vbe kpa vbe yọ. Baba, ada mwẹ, ma ruẹn, baba, mẹ gele lọghọ ke biẹ mwẹ. Wẹ, a vbe tọ ni ma wẹ. Avbe egbe na tete ya lọ mu mu fe, te ọ kua sa kua gha da. Kua sa kua gha da. Egbe ne uwẹ do ya ye emwi na kẹkẹ ne uwẹ nian. Kpakpa ya tie. Ọnii ho ne I tama ruẹ. Wẹ, ẹ gha ghe vbene u ye, ne u ya ho emwi ọkpa, u wa te zẹ. Mẹ de yọ. U balance. Ehe, u balance. Ehe. Mẹ de yọ, mẹ wa ghọghọ every time. Ẹ mu ẹro. Mẹ wa de yọ, ọga mẹ wa gun. Wa ma zẹ. Ọmọ nọ ma lọghọ si eje na wẹ egbe. Yes. Iwẹ egbe egbe. Baba, da just mu ya mu ghe nọ wọn bo. Ẹo, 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 a wẹ egbe vberriọ. U sẹ wẹ wọn na fo, sẹtin ya tie ọse ruẹ rre. Ne ọ do sa vbene ọ rre otọ na. Eh, ọ ma vberriọ. Ẹko. Ẹko ne uwẹ ya dee ne a da ma wẹ ban, a wẹ ghighiri, ayọn na te gbe ọmwa. Sister, sister, iya, vbe ọ rhie? Sister! Ere wa kha ẹ? La yo sẹ ne ọ ba ya emwi aki bata mwẹ kọ. Uvie ọmẹ. Iye aro le ya de emwi ba e. Imẹ ne ọ wẹ ke ne uwẹ rhie ra? Iwẹ ne u ki bata mwẹ kọ, I da dọ ẹ na. Eya yo wẹ mu wẹ rhie ra? Sister, la ọ ki bata mwẹ. La ọ ya rre baba na. O kọ nẹ. Sister, ikhue mu wẹ. Vbene uwẹ wa gba sẹ na, vbene uwa zọ sẹ na. U ya fi bata yo wẹ ọmọ, wẹ ma nu kpọ ne uwẹ ya tie mẹ. Ọ rẹ ẹmwẹ, wa, ọ rẹ ẹmwẹ. Iyo sẹ ne ọ ba ya emwi ra? Amọ vbe iye wẹ ne ọ ki bata mwẹ mẹ. Yo wẹ slack. Ọgumwẹ si mwẹ wu, ọgumwẹ si mwẹ bata, ọ zẹ vbe do ọgumwẹ si mwẹ tight. Ibata wẹ yẹn gba na. Iya, ọ ma sẹsẹ ni, ọ ma bẹghe. Iya rẹ ibata wẹ, ọmọ ọmọ ne kẹrọ tun wẹrẹ kẹrẹ wa wa ibata wẹ sẹti le di ibata. Kẹ tun wẹ ghi de bai. Ẹ, ọgumwẹ de bai. Onisanu mẹ na, ọ gha gẹsẹ ọmọ ẹ. Iye ya bo wa ya di moto, kotun ne kherhe, kotun ne kherhe, ikebe ma sẹ vọ wẹ. Ma sẹ vọ ni sa, ẹ vẹ, bọ iye ọsọ, ẹ ọsọ vẹ ye tight. Sister, put my shoe o, put my slippers o, put my pan o, sister Kie. Kie, Kie, Kie. Oya na nu wa ja mẹ na, Osanobua wẹ. Isẹ o. Osanobua wẹ, ọ ye kue mu wa. O, isẹ wẹ nọ zẹ gie ye ku ya mu ma nu ebe ke na do a. Slack. Wa na, sister la wo Kie. Sister Bully. Kie. Ne khuemu na wa lala o, ọ ma yi ẹre, ye wẹ kan hian. Ọmọ ne ọ gbe mwẹ, ẹbu wẹ ke ku wowo. Ọmọ ne ọ gbe mwẹ, ẹbu wẹ ke ku wowo. Ọmọ ne ọ gbe mwẹ, ẹbu wẹ ke ku wowo. Ma gbe na mwẹ. I ma gbe iye mwẹ, ọmọ gbe mwẹ, ẹbu wẹ ke ku wowo. Ya mẹ na ya di moto, na moto. Ọ good na, na mu ẹn, mọ like sẹ, mọ like sẹ. Ọmọ ne ọ gbe mwẹ, ẹbu wẹ ke ku wowo. Baba! Atiu, ewo, te ti gbe mwẹ. Wa zẹ, wa zẹ. Baba wa lu ọrọ, lu ọmọ sẹ. Ọmọ ne ọ gbe mwẹ, ẹbu wẹ ke ku wowo. Ọmọ ne ọ gbe mwẹ, ẹbu wẹ ke ku wowo. I ma gbe na mwẹ o. I ma gbe iye mwẹ o. Ọmọ ne ọ gbe mwẹ, ẹbu wẹ ke ku wowo. Ọmọ ne ọ gbe mwẹ, ẹbu wẹ ke. Baba mu. Mo se, mo se. Baba! See the rubber pour water. Good to go. Good to go. Baba. Maya. Imaya. Mo lo sani ye. ma wa la ke. Iwa sẹnẹ wa. Aya mi kẹ lọ, aya mi kẹ lọ. U mu ri ọsẹ, mo de ọsẹ ọsẹ. Ẹ wo. Igho. Mọni. Gẹgẹ khian do are kere. Ọmọ rẹ riẹn, baba, car wash ne ọ khuọmi wa hin. Car wash. Gẹgẹ khian. Car wash. Igho mẹ nẹ, ya yu wa ya kpẹ, ya yu kpẹ. Wọ ti gu mi. Baba. Ẹ wo. Mo lọ ro pe ẹbi moto na fi han na. Car wash guy. Moto na gbera ghẹ gbera ni mu a. Kekereke. Kekereke. Wari. Wẹrẹ ya. Baba yan moto nọ, baba ọ fiẹ. Muẹsugba. Bẹẹ wọ ye. Muẹsugba. Adẹrẹ. Ba awọ. Uwẹ. Ipa. Bada moto na re. Awọ, awọ. Wẹ ma bẹ bi ni sa moto na ti do ya. Iwọ awọ. Baba ọ fiẹ. Baba ẹ pẹ nọ. No doubt moto na yi fiẹ. Awọ. Baba ọ fiẹ. The car wash. Uwẹ. Origho mẹ bẹẹ. Vbene I ghi wẹ na kpa, wa na kọ, vbene u ye na, mẹ kẹrẹ na fi wẹ mi. Wa damu ẹ, I na wa wu. U ghi ya egbe vbiẹ, I wa kpokpo wẹ. Ya wu da, wa na kpa wu ya miẹn, ya kpokpo, wa na gbe ma wu wẹ ne mi ta na. Mẹ lughe. Bare. Ke. Wa miẹn na. Wa gudu wa. Wọ na. Imoto a rhie ọdọ mu dia ruru. Baba ẹ ku. A yan moto. Ewu. Wa miẹn. Wa na miẹn na. Wa o. Tiri o ye. Ma ẹ wọ gba yan ya. Baba ẹ ku. Ma wọ gba di moto na. Ẹ o. Teri zinu gu mẹri o. Ya, ẹ tu wẹ dọ na fia. Ah? Ma ẹ wọ gba dọ ya. Mo de baba. This one is John, ni ge we na. Christian ni baba. Ọkẹ tẹmẹ he yari wẹ. Jerry, this time, emwi ra ya so pe a. Wẹ ya nu wo gbobọ. Ẹ ti yọ ẹ. Wo gbobọ. Ere wẹ ye a? Wo moto mẹ kpe. Ekhue mu wẹ. Jerry, ekhue mu wẹ. Ma sẹ nọ di moto. Ọ ma sẹ ghe nu wẹ ya wo gbobọ. Nu wo igho nu wẹ ya dọ wẹ. Emwi rẹ wẹ ya sẹ okpia. Baba, gu Muẹsugba guan. Wẹ gu ẹmwẹ yẹn vbe a ta lọ ye ke ya gbẹ. Sẹtin gu ẹmwẹ. Mẹ lo de yin. Wẹ. I wa vẹ kpa yo. Ẹni mẹ. I wa vẹ kpa yo. Ẹ zẹ yọ, ẹ sẹtin gu ẹ. Mẹ de yọ. Ekhue mu wẹ. Muẹsugba. Mu imoto wẹ. Ọ wa rhie siga, wa rhie wu iyẹn nẹ, wa da. Asikodo. Arua, we. Baba Dagu, arua, arua. Arua, arua, e. Ehe, baba, isi awe, Muẹsugba tebo ni. Wa rua, arua, we, wa. Wa tebo ni. Wẹ. Muẹsugba wa ru awe. Wa ke na ru awe na. Wa miẹn imoto na no fi lẹga, ma gua yo ha gbo, we, Muẹsugba. Awọ. Moto mẹ ti gbe nẹ. Ẹzẹ yọ, ẹ tọ wa. Baba. Abẹgẹ. Dọghe de rọ. Ilẹ ni wa fi wẹ mi fiẹ. I fiẹ he. Wẹ, u fiẹ he abi? Baba. Si wewe nẹ. O, a mu ẹ kekan, ẹsẹ ti gbu ẹ. Si wewe wa gba gbe ni. Ẹzẹ yọ ẹ. Wo ma mu ẹ. Isi amẹ, wẹ rhie siga ye uwu iyẹn, wa gbe igho ghẹ yan mwẹ. Igho ya de siga. Igho wo ya de. Ẹhẹ, igho wo wẹ ya di moto wọ zọ, a nọ fiẹ. Esiga na igho mẹ ya dẹ, ẹghẹ ne ọ kọ mẹ ya siẹ. Ọ ma kpa de ni bun wẹ kuọ. Igho yi wele. Ọkọ wẹ de yi wẹ, ziẹ yi wẹ nu akpo lẹ. Igho wo ya de. Wẹ, ọna nọ, ọna. Ghe, Muẹsugba na nọ, ọ ma na gbọ na na. Wa bẹghe nọ wẹ. Mo ma na gbọ imoto na ha gbu ẹ. Awọ, awọ. Wa mi wẹ. Ọbọ, sokpan mẹ ẹghẹ rhirhi enu ẹsẹ ọwara. Ẹghẹ rhirhi asẹ, mẹ wẹ a ji tala wọkpa. Ẹ wara wẹ hia ye vbe na, bọ vbe ra ba wẹ. Era kpa bọrẹ. Baba, tell ya, iwa ye we. Be, ẹsẹ ti gbẹ. Ẹsẹ ti gbẹ gẹ ẹ mu ẹ. Ifi e ri we. Ifi wo re. Ọtẹn mwẹ nọ ghan. Muesugba. Uduvu. Muesugba. Wa gede. Iko ede. Uwiarie. Ya de run kpẹrẹ uwa. Vbe kene mẹ je wẹ hian ade mi. Uro wẹ mọ mi wọn ke ne o tu mo adua dum nira. Oro gu mi adẹguẹ ni. Awo. Wẹ lu wọ. Iwu ni ya dẹguẹ ni, a te mo hian. Awo, mọ mi stress. Iya, mẹ hian vbe de mi gie ọtẹn mwẹ, u vbe a tie ọni stress. Iya, ọtẹn mwẹ wẹ hin. Ọkọ mwẹ rhie oja jọ, ọ di kpigho mẹ. Mọ ni dia o, nu a dun vbe yọ. Ah ah, ọtẹn mwẹ, mo keke ne ọ rhie oja yọ. Baba, ohun rhirhi a gie, a gie mwẹ, ehun. Baba, righo mẹ. Baba, righo nọ. Baba, righo da wẹ ya te ba ehun. Wọ denu hian dẹ. Eh, mineral, take it. The bread here, oh. Ya de bread bẹ. Good. Ya de gu ẹ. Good. Ọtẹn, ọtẹn mwẹ. Muesugba. Wa mu yan gba. Wẹ a tẹ ku oririn mi. Abi, ọmọ, la wa ide o, wọn. Ẹ wi. Ẹ o, yi wi ni, ẹ yo tẹ ni a. Ide o. Muesugba. Ẹ ọ wa wẹ rhie, wẹ na vbe tu mẹ vbe odẹ. Muesugba. Wẹ a ti mwẹ gba na, ẹ ọ wa wẹ de. Muesugba. Akpọ sa ba wẹ imiọn vbe odẹ vbe na. Wẹ wọ khin. Aro wa. Eh, baba, ya kue na gu wẹ guan rhunmwuda ẹbo giẹgiẹ ne u lo nẹ ni. Ẹhẹn. Go for big party. Mẹ lo ẹbo. Mẹ gu wẹ guan na kama wẹ go for. Wẹ ọ sa bua. Church mẹ yo, Deeper Life. Ẹ mẹ yo. Rhunmwuda ya tie wẹ Muesugba. Ẹvbo na kha wẹ eshọshi wẹ yo. Guẹn khama wẹ. Ikuẹ ẹbo giẹgiẹ ne u lo ne baba ni rẹn. Ne a na miẹn wẹ baba ghi bẹ ọmwa vbe owa ni. U gha guan ladian unu baba ya wẹ emwi, ọmwa vbe a guan, ọ sukọ a wa yan hun. Ghe, u ma na si obọ vbe ẹbo ni ne u lo ne baba ni rẹn. Ni na daddy pet nọ, father pet. Baba pet. Wẹ na ye na ye pet ya. Vbe na gbọn wẹ bigọ na, u na ye yanganyanga na nia. Ọ ma bẹ wẹ ne iran to, wẹ iran kha wẹ, wo hun dan ni ma vbe owa wa, ne ọ za ma wa wa. Ni na le rhunmwẹ ghe ghe ya nọ, ọ si na de yọ. Wẹ be balance yẹ. Uwẹ de yọ na. Wẹ de yọ mẹ. Ọmọ ni kẹsẹ. Ghe wẹ. Ọmọ mẹ ma vbe tiẹn mẹ, ọmọ ma ka ma vbe tọ mẹ. Uwẹ de yọ vbe ne uwẹ ye na, iri hu a ya ye. Ewo, mo danẹ, igele ma. Usun ebo dan ne u te ya ru, ne uwa ya gbele emwa ni kẹ ya fẹ, ẹ, ọ sabọ ya punish wẹ, u na bilo gọ vbe ne u ye na. Irika, ya die ghe iyan mudia mẹ. I te gualọ iran rhie lele. Iwa ọ lọ wẹ u na tie okhuo. Vbe ọ kan wẹ kan okhuo vbene u bigọ na? Mẹ ne ọ vbe gbe kan, mẹ kan, Supra. Ẹn, agbọn wẹ rhia rẹ. Baba dẹ mẹ, ọ wẹ ke osa i na dọe. Ohẹn baba to mu ọgọ na miẹn adẹguẹ. Wa rhie! Ya tama baba vbe kan na. Ghe, u na dan wọn ka mi baba, baba na nọ mwẹ wẹ, I gha khama wẹ vbe u bigọ. Emwi a ya ru a miẹn owa ni. U believe. Vbọ rhie? Wẹ use ọsiẹ, imẹ use, imẹ de yọ. Ọsiẹ baba na love you, ọ na mu e pet of. Ele de yọ. Wa o wa. Ẹgbe ne ọ ma ma. Wẹ, u ma na fi werriẹ owa ni, wa bẹghe emwi a ru, e poison khian ya gbe uẹ. Muesugba, gọ ma yi ẹ. Mẹ, baba ye na ya sẹ. Ọ kẹkẹ ne ọ mu uwa rrie otọ, sa di igho ne ọ yẹn rhie ne ọ rhie adio wa ma do ya rhie evbare, 'cause u mwẹ use, ẹ tu a miẹn okhuo rhie vbene u ye na nian. Agbọn rhie a gina vbe wa gọgọ. Wa rhie emwi. A ro ẹvbo tọ ni baya gie gbe ọkọ. A ta lo. Ah! Lori egbe mẹ lẹ yẹn fẹ ba tọ. Na wa rhie emwi ẹre na ni ẹ ko bo lẹ vbe ne ọ rhirhi khọn mwẹ. Erriọ nọ. Uwa siga na ya rhie emwi ẹre na. Baba di baba. Ẹ gha ku. Ẹ gha gu baba. A ku, eyọ nọ. Uwẹ si Morocco a? Baba, I si Morocco ẹ. Ija, mẹ ma la nẹ nọ si Morocco. Vbọ wia na ye? Imẹ ni nọ wiẹ, vbe te a perceive. Cigar ọ ru wọ bọ na. Ija. E cigar wẹ si vberriọ na gha ka ku. Baba, I ma si cigar kpa. Ẹ ighogho zẹ vbe obọ uwẹ na. Okay, wẹ miẹn ighogho na vbe obọ na nian, wẹ miẹn ighogho na. Wa i ghi lẹ, ẹ ighogho gbe obọ uwẹ na. Baba. Avbe do ye nẹ, ẹ ighogho gbe obọ uwẹ na gha ku. Vbene a khuẹmwi na re, u ghi na wa khian monitor spirit nẹ ya, iran wẹ ne u ghi a monitor life mẹ a. Gha ku, uwẹ gu siga ye uwu iyẹn. Baba, I wi si e siga, wẹ miẹn ovbi mẹ na. Wẹ rhie obọ rọ kpare ladian. Au. Wẹ wa ghi na. Ọmọ mẹ hin. Oh, baba, ija wo le danyo we fona. Baba, mi no pere won bo. Baba re. Baba, si bi e na ko na yi. Ara ko wona kan. Ma bẹghe ona ni taban ina wo awa re ban wi mo si e. Abe e tanati lo no re ezeke. Eyin asi e ike. Ighogho na zẹ na. Baba. Imẹ do ba yan mẹ wa re yan na kpa. Ni ighogho na zẹ na. Eh, wo se wẹ na hin na believe na. Ija. Ni ẹ ni o se ẹfo. Baba, emwi nu ya kpokpo wa na i lẹkẹ o. I lẹkẹ. Te a ghe ọmọ mwẹ ri kuro tọ. Ah ah. Ile le wa na. Bo ni ju ile le wa. Ima yẹ kẹ ni yẹ ila la ni. A de di ala, a de di ala. Ọ sẹ nẹ. Ah! Ọ ma sẹ nẹ. Ọ ye emwi nu wa. Ọ sẹ nẹ nian. Uze muro ikpe muro ko ba ọghe blessing. Ọma ni ladian baba wa te vi bata mẹ gumẹ. Mẹ ne na kina. Uwa. Eo! Ẹ wo bi wọ ria dede. Osanobua. Eo, wa na miẹn wẹ egbe mọ na, egbe mọ na, wẹ na wa hannọ gun mwẹ hẹ. Father. Oh, Father. Where did I go wrong? Bros, give me key. Wo baba ma wo ma baby. Epa, I wẹ nu resign man. Epa, I say, man, which kind medi be that one now, shu? Inside the lorry. But why any motor? Inside motor now. Ọgbọn gbe uwẹ a. Inside motor ni mẹ ya rrie, mẹ do yo wẹ a rrie. Respect egbe ẹ. Do you like egbe ẹ? It's a man now. Which kind senior bros you be now, shu? Eh o. I beg anywhere malaria ni baba treat vbe egbe mwẹ fo. There na na me what him. Ọ, avbe a dan egbe uyinmwẹ danu dan mwẹ na. Avbe ebọrọ eti fo anu mwẹ na. Iye siga na ya mu erhẹn ọgua, ọgua ghe vbe yan. Lare, ne wẹ ne mu wẹ. A better babes, no matter what, say wẹ ye na. They take their thing take they work money. They will buy motor, they will. Iran fear the taro, no wahala, they will bros, take, I will use leg. No, oh. Sorry, I don't do that. Iye mi me ya guale mi. Eke ni je ọna va mẹ, the same motor me, bros. Ghe, when we tell you na, ya ru ọwẹ uhunmwu gbe. I hospital wo. Direct to mortuary. Epa. Mami, mortuary, you, who are you? Bros, abeg, give me key. Bros, resign, man. Wa na nyẹ vbe ni. Resign, man, go back to Ghana. Una must go back to Ghana. Epa, epa, ọmọ mi. Sẹbẹ, epa, bẹẹ ni sikara kẹmẹ tama na. Epa, sẹbẹ. Which kind thing be that one? Which kind? Bros, give me key. Bros, egbe nonsense in your Anya. Bros! Bros! See, I know the big person, yo. Big person, yo, man. Epa, big person, yo, man. Come out now. Eh, come. Mom. Who is it? Ewo. Iwọ le sẹni mi. Ẹ le sẹni. Ẹ wu wi iwu han oni bi o. Ẹ ma tan ka yi. Ẹ sẹni, wọn a ri ọdọ rẹ. Iye, ẹ wẹ, iye wẹ ghe sẹ nẹ. Eti kpia, kpia ni tie mwẹ. Ugbe eso, eso mwẹ ikhuo eva vbe owa, eso mwẹ eha vbe owa. Iran khian mẹ nẹ, mẹ ma ọni mẹ ya de ye okpia ne ọ ka mwẹ okhuo. Ọ ni ya de ye obediọn mwa, ẹki ẹ ya wa wọn nẹ, ike biẹ ọmọ kpa, ọ ghian wa wu. Ni do khian okhuo ne ẹ ghi mwẹ ọdọ. I ma gualọ vberriọ, ọ je, iyẹn obọ i te gualọ. Emwi ne ma, a rhie obọ gualọ emwi ma. Uwẹ miẹn ne Ukayo ne a gba nẹ. Ukayo? Eh, Ukayo ne a gba nẹ. Osanobua ke wẹ. Ọ ke rhie ọghẹ ne okhuo wẹ mu ni, ọ ke rhie rre. Uwẹ ne ọ ya mwẹ ta na ye mwẹ, ne ọ ya mwẹ ta. Okhuo ọmọ la. Okhuo ọmọ la, ẹ lo kpia. Okay. Ọ mẹ ghe ne ọ ha do sẹ ba nian. Udo khin, udo khin vbi ye owa. Oro wọ dọ. Ha? Se mẹ ta gbe? Eh, ọ sẹ na ta. Isẹ na mu ẹzẹ. Ha? Isẹ na mu ẹzẹ. Ọ ya ta ma wẹ. Ẹhẹn. Rhunmwuda, ọ gberra ghẹ na, ẹko khian rhiẹnrhiẹn mwẹ. Ọ ma ye. Ọ ma vbene u ta ne, irẹn vbe ne u kha re, ẹ khian ẹghẹ nọ, ẹghẹ nọ i kpẹ gbe. Erha vbo yi? Ru owa, ọ sure. Erha ne ọ ma ma ni, ọ na wa ro vbiẹ mwẹ vbe ẹdẹrriọ. Ẹ di uyinmwẹ wa ye. Emwi ọkpa nọ rre evba wẹ gie họn wẹ, u rhire mu erha mwẹ ni. Iya. O, amọ jẹ wẹ ne ọ rhie idu na sẹtin da yi. Ẹ ro vbiẹ ra. Ẹ tiẹ bọ nẹ. Ọ na ro vbiẹ mwẹ vbe ẹdẹrriọ, uyi ne ọ rre uwẹ gbe mẹ gha rhie emwi irẹn, if not, ya gbe ẹbọ yọ ọvun. Wa khan tiẹ bọ nọ tie nẹ vbe ka, tiẹ bọ nẹ vbe sia, eh. Erha izagha. Oh, baby, hold my waist, you know I love you. Hold me very well. Gabọ davẹ kun yi o. Gabọ davẹ kun yi o. Yo, uwẹ ne u rhie ọkhọ ẹ. Efa na mọ tiẹ. Efa na mọ tiẹ gha rhuan wẹ. Na we are senior bros. Atẹ nọ dia o, ni atẹ wẹ. Oh, ọ wa da mwẹ. Ọ ma keke nọ te senior brother mwẹ. Ọ ma keke nọ gha ti ma. Ọ ya nene unu gboloko gboloko nọ vbe da yi na, ẹ ghe a da mwẹ. Te nọ ya kan wẹ vbe. Ah! Ọ wẹ nọ rọ, wẹ nọ wẹ, vbe a tie wẹ senior bros khin mẹ, emwi a tie wẹ. Ekhue i mu wẹ a. Uwẹ bros Jimmy. Ekhue i mu wẹ. Guy, mo be control wẹ. Ọ mu wẹ mu re. Then I'm on satellite nọ re street yo mu re. Ẹ nọ wẹ ni riri u. Mẹ rhie obọ gberra ne ọvbokhan mwẹ ta. Piọn ẹmẹ, piọn ẹmẹ. Ẹhẹn. Ekhue i mu wẹ a. Dede ekhue i mu ẹ ba. Ẹ, ọvbokhan mwẹ nọ. Mẹ rhie obọ gberra ne ọvbokhan mwẹ ta. Ọvbokhan mwẹ a wẹ ni de rẹ. I vbe ghi eki wa davẹ. Ashawo na ọvbokhan mwẹ. Wẹ fọ fọ fire ukpa nọ. Baby, please kiss my hand. You know I love you. I love you too. Wa miẹn ọdeyi. Baby. Wa miẹn ọdeyi ọkhọ. Hey! Tudia no gọmẹ gbẹ gbọ gbọ na nene. Uwe, uwe, Hene se no gọmẹ gbọ fi ego ni sa no ma ma ni gboloko gboloko. Udia mi na. Uwe, si ayo kun mi, kun mi. Lare. Ekhue i mu wẹ, ashawo emwi. Ekhue i mu wẹ. Ike fun agbe, ro egele don ashawo khin. Ala ashawo ekhue egele mu yan. Denu wẹ kun. Ovbi ọhan kherhe na, ovbi ami mi ne tune na. Ọ mu wẹ, ọ mu wẹ re. Yes. Ọ mu wẹ, ọ mu wẹ re. Ana mi ya te mi ma wẹ. Eh o. Uwẹ dede vbe dẹ. Ovbi ọhan kherhe na. Ọ yo bo. Do this one, do this one, do this one, wa wẹ. I wẹ ni tama wẹ na nian. Ẹdẹ nian, ẹdẹ nu, ẹdẹ nian dọlegbe, hama wẹ wẹ, ọ na emwi wẹ, tuma na wẹ. Eo, Osanobua, ighẹ vbe na fa nukhun hia de ẹvbo dukun. Ọ ma miẹn ke de ọ de iwo hun. Ọ de iwa eva hun. Ọ de yọ uhe. Ọ de iwa eva hun. Ọ nukhun de iwo. Uwa eva nọ. Rọ je. Wa tie bo Ke, ni. Fiego ni Play me well. Ẹ kẹ ọdọ. Baby, leave her Baby, alone. Gbe ye kiss obọ wẹ. Oh, kiss. Dẹ u dọtẹ mẹ. Ẹ, bri bia nu nia. Gia, gia, go down. Ọ je. Gia, go. Oh, shit. Emi kọ. Ọwọ sọ ko mi a. Ọwọ sọ ki mi a. Ọna na. Afihan KBC san. Afihan. Ifilẹ kọ tun ẹru wa o. Emi o ni ka ma wẹ wẹ. Wa, come out, man. Come out, man. Kẹ na pa mẹ hẹn I wa come out. Baby, slap yourself. Baby, cock yourself. Baby. I love you. Baby, come here.